Ракьул чохьонире нилъ кӀанцӀаниги, гӀажалалъул чапар довеги щола. Щиб запасал росун къачӀаданиги, къадирасул къадар къотӀи гьечӀеб жо. Запас кванил гуреб гьабизе кколеб. Запас иманалъул гьабе, хириял, исламалъул тӀокӀкӀел ургьибе биччан. Биччан теха ракӀал рацӀцӀад хӀалтӀизе. Те гьел паникаби, гьабуге гӀазаб. Зоб-ракьалъул ханас нилъ хьихьун руго. Жакъа гьаб унтиялъ ракӀ сородарал, кин нилъ чӀезе ругел Бичасда цере? Жакъаго паника гьабураб нилъед ГӀизраил тӀад щведал щибдай букӀина? Ракъун, къечон хвелин хӀинкъун цо-цоял, запасал гьарулел цо-цоял руго. Цоцазда регӀулеб хӀал бихьуларо, цоцалъ чӀвалел руго гьаб чехь сабаблъун. Гьабищха, хириял, нилъер доб иман, гьабищха, хириял, рекӀел сабурлъи? Киб бугеб доб къуват, къимматаб сабру, киб бугеб къасават, бортунищ ккараб? Киб билараб яхӀ кӀалзулъ букӀанин, киб тӀагӀараб иман рагӀулъ букӀанин, кибехун билараб берцинаб сабру, сундулъго рекъараб доб бахӀарчилъи? БухӀун ана гурищ цо параялда? Коронавирусалъ гипнозги гьабун, гьалаклъулеб буго гьаб халкъул гӀалам. ГӀела, гӀодор руса, ургъун рихье цо, макьидаса рорчӀа, гӀела кьижарал. Нилъеда рекъараб рукъи бан бугин, гьаб гурищ нилъее хӀажат букӀараб? ГӀемераб абуна Аллагьас нилъед, гӀемераб бичӀчӀинал кьуна Халикъас. Халкъ, нуж кантӀейилан ахӀтӀана гӀилму. ГӀадалъцин босичӀо, чӀухӀун хьвадана. Къуръаналъул ахӀи санде гьабичӀо. ГӀалимазул вагӀза кодобе босичӀо. Кепалда кьабуна напсалда доб цӀал. Чадида рашичӀо, чакар бокьичӀо, бакӀвали гӀорцӀичӀо, гӀадан кантӀичӀо. Копое хьвадана диналде данде. ГӀорцӀун диналде данде, шаргӀалъул гӀурхъаби, гьелги цӀуничӀо. Какие мукъсанаб нусабгоги сан, гьанже гӀаги кантӀе кеп кьабичӀого. Какил кӀварго гьечӀел ва нуж цо-цоял, нужее ккунищ бугеб нуж гьанир телин? Ригьа макьидаса, макьу хириял, хуххал гӀадин рего нилъ хӀебтӀуларин. ХӀалихьатаб напсалъ гӀодоре тӀамун, тӀенкел буго лъугьун нилъер ракӀазул. Зоб-ракьго бижарав Халилул РахӀман, гьес гурищ бижараб тӀолго дуниял, гьес гурищ риччарал нилъ гьаб ракьалде, гьес гурищ биччараб гьаб унти тӀаде, гьес гурищ босулеб гьаб унти тӀаса, щайха ригьунарел нилъ макьидаса? Магъда цебе хабал цӀолебги бугин. Лъил кверщаликь бугеб гьанна дуниял, лъица буюрухъ кьун биххизе бугеб, лъица гьеб нилъее сайгъат гьабураб ва лъица нилъехъа бахъизе бугеб? Нилъеда кӀоларо цо гали лъезе Аллагьас нилъее хъван гьечӀеб мехалъ, ва билагь кӀоларо хӀухьелцин цӀазе гьеб кьурав Бичасул къотӀи гьечӀони. Щайха чӀунтун ругел клубал, борделал, проституткабазул гучал зонаби, щайха росуларел билетал гьанже доб дикий пляжалде, хинаб ракьалде? Бихьинал руччаби цоцалъги журан, цо буцур киниги журан рукӀана. Мискин-факъирасе кьолареб гӀарац борделахъе цӀадлъун балеб букӀана. ЧӀаян, ва нуж, чӀаян ахӀтӀана Аллагь. Аллагьасул калам кӀалъана гьедин. Ёхъ, киса ал чӀолел, гӀорхъулъа ана. ГӀорхъи-рахъ лъачӀого чӀухӀун хьвадана. Гьанже Аллагьасул ццин бахъараб мех, мехтарал ригьине заман щун буго, зобалазул агьлу гӀодулеб буго, гӀодор ругел нилъехъ балагьун, яцал. ЯхӀ батизе ккела, кантӀизе ккела, какал ралареца как базе ккела, курмул рацӀцӀад гьаре, ракӀал тӀутӀ гьаре. ТӀалъел бахъун буго нилъер гӀумрудул, бакьулъеги щвана гӀумрудул завал. Гьанже ахиралде гӀагарлъун руго, гӀадамал, нуж кантӀе, кватӀизе гурин. ГӀаврат бахчейилан ахӀтӀолеб Къуръан, къватӀибе чӀван бугеб дур керен, дир яц. Дуде балагьидал дунго нечола, тӀаде къараб гурде, къокъаб доб юбка, цо лезвие цӀани тӀваркьан тӀун унеб. Дуе Бичас кьураб гьанал къаркъала къватӀибе гьурщизе кьураб жо гуро. Ракъарал хъормазе гьанлъун йикӀунге, гьайбатаб къаркъала къартӀалда цӀуне, къватӀул дол гьабзазе квинлъун йикӀунге, досе бихьулеблъи кинго кӀочонге, кӀудияб доб жужахӀ, жужахӀалъул кӀкӀал, гьелъул хӀисаб гьабе хӀал тарулаго. Аллагьас кантӀезареги киналго, бичӀчӀи кьеги киназего. Аллагь гурхӀаги. Аллагь, дуца лъикӀалде рачаги. Амин.